Экиси да къанатлылалла. Гугурукку, гурт тауукъ. Тауукъ. Ючге, ючге. Джюджек. Джюджек, джюджекчикди. Гурт тауукъ балалары болгъан. Андан сора къайсысын айтдыгъыз? Гугурукку, къычырыучу. Гугурукку, къычырыучу. Открытый вопрос. Энди ючюсю да итлелле, ит джаныуарла. Къанчыкъ, парий, самыр къайсылалла? Самыр къошну сакълагъан болур. Парий да ол болур. Или тюйюшюучю парий. Это тоже открыто. Немени айтдыгъыз да? Бери къара, къычырыучуну бичсенг, гугурукку болады. Мен алгъа кесим этип кёрмей, ажымсыз этмей, айтмайма адамгъа хапар. Къычырыучуну бичсенг, гугурукку болады. Исчезает инстинкт кукареканья, появляется инстинкт клохтанья. Ол да къалай болады? Ма къачха дери кукарек эте тебирегинчи, джюджек къычырыучу къычырмайды. Сора кукарек эте тебиресе, бюртюкчюклери болса, кукарек эте. Сора къачда аланы илтимат этесе, кесим этип кёргенме аны. Ма былайдан этесе, аны былайдан чукъетчиги барды алайдан. Алайдан сыртындады къычырыучуну бюртюкчюклери. Алайдан бери алып къояса. Сора къачда этдинг да, джаз бауну къарангы мюйюшюне саласа да, суу ташып джюджекчиклени келтирип ийесе. Эртденбла гурт-гурт деди да чыкъды, ансыз ол къуюдан не суу ушалмаса, не, неме, сабий тутмаса аны джюджегин. И самое главное, къышха дери айырмайды джюджегин. Вот аны артда къарачай чыгъады. Къарачай къатын бичгенди аны. Так, энди ма ючюсю гугурукку, гурт тауукъ, тауукъ, да? Гугурукку къычырыучу. Аха. Къычырыучу, гугурукку, гурт тауукъ. Ол бары да бирден болуп къалады, не? Не? Бирден. Огъай. Бирине терге болуп къалады, да? Къычырыучуну бичсенг, гугурукку болады. Гурт чыгъаргъан ол тауукъ, гурт чыгъарады. Гурт тауукъ. Сора тауугъум гурт чыгъара турады дейле. Тауукъ чыгъармайды гуртну, гурт кеси чыгъады. Тауукъ только джылытып джатдырады. Джюджек ичинден кеси тешип чыгъарады. Ну да, тауукъ тешмейди, хо. А балчибинлени юсюнден джукъ билемисе, Гизат? А ол кючюклени да самыр, парий, энтда ким? Къанчыкъ. Къанчыкъ. Вот ма ала къайсы? Къанчыкъ. Итни бичсенг, самыр болады. Аха. Къанчыкъ ол айланнган заманы болады. Нек бичгенди, анда къарачайлы бичгенди. Нек бичгенди. Ол бёрюню кесип, къарачай парийлерибиз бизни. Бёрюню кесип, бойнундан ма былайдан тилин чыгъарып ашагъан этгенди дейди. Сора бёрюню къанчыгъы юйюксе, юйюксе деген а джерге тухса деген сёздю. Ол бёрюлени отстранить этип, парийле кеслери айландыргъан. Аладан туугъан кючюк чырт да стауатда тохтамагъанды. Аллай аманла болгъанла. Сора бичсенг, гауулдап тургъанды ол. Стауатны сакълар ючюн ол самыр стауатны сакълайды. Парий бичилмеген итди. Парийни самыр этип къояды. Сёз ючюн, текени бичсенг, эркеч этеди да. Бугъаны бичсенг, ууанык болады да. Парийни бичсенг да, самыр болады.